Абъячойын нуӧдісны регионын медводдза муниципальнӧй финансовӧй форум. Дасьтысьяслӧн медшӧр мог — велӧдны сиктсаясӧс кужӧмӧн вӧдитчыны сьӧмӧн да не веськавны ылӧдчысьяс вылӧ. Луздор районысь юӧртӧ Павел Королёв. Форумӧ пырӧдчысьяслы вӧзйӧны корсьны ылӧга 5 сюрса сьӧм. Буретш найӧс медся тшӧкыда серпасалӧны шышъяс. Збыльвывсасӧ эрдӧдны зэв сьӧкыд. Мукӧдыс муртса нин пиньнас оз йирыштны кабаласӧ. Специалистъяслӧн кывъяс серти, отсавны вермас Центробанклӧн сайт да приложение, кӧні висьталӧма, кыдзи тӧдмавны ылӧга шайтсӧ. Либӧ перйыны зептысь татшӧм жӧ сьӧм да ӧткодявны найӧс. И дерт жӧ, вузасянінын сдача босьтігӧн ставсӧ сюся видзӧдны. Ӧд пальшивка вермас веськавны быдӧнлы. У нас в прошлом году было выявлено три... Миян кольӧм во аддзисны 30 пальшивӧй сьӧм. Медся тшӧкыда паныдасьлӧны 5 сюрса шайтъяс, татшӧмыс 27. Мукӧдыс 1 да 2 сюрсан. Эрдӧдісны весиг 100 доллара кабала сьӧм. Форумлӧн нӧшта ӧти нырвизь — бӧбъедлысьясысь дорйысьӧм. Сідз, кольӧм во республикаса войтыр козьналісны шышъяслы матӧ миллиард джын. Экспертъяслӧн кывъяс серти, ылӧдчысьяскӧд сёрнитігӧн оз ков тэрмасьны да повзьыны, а бурджык пуктыны телепон трубкасӧ. Если в целом по республике, ну, наверное... Сёрнитны кӧ республика йылысь, миян банкӧ быд лун шыӧдчӧ 5–10 морт, кодъясӧс ылӧдлісны. На лыдын и верстьӧ войтыр, и том йӧз. А нӧшта лекция, гӧгрӧс пызан да сьӧм видзӧмлы сиӧм квизъяс. Форумсӧ медводдзаысь котыртісны муниципалитет тшупӧдын. И сійӧс нуӧдысьяс кутӧны лача, мый и мукӧд кар-районъяс пырӧдчасны та уджас. В том-то и дело, что такой практики не было. Таӧдз муниципалитет тшупӧдын ми некор на эг нуӧдлӧй форумсӧ. Сӧмын сиктын неыджыд аддзысьлӧмъяс. Ме думысь, тайӧ зэв бур. Окота, медым и мукӧд кар-районъясын котыртасны татшӧм форумъяс. Ме думысь, татшӧмсӧ весиг страна тшупӧдын оз ёна нуӧдлыны. Колӧ пасйыны, Комиын дасьтӧм проект, мый серти сьӧмӧн вӧдитчыны велӧдӧны керкатӧм войтырӧс, вылӧ донъялісны нин страна тшупӧдын. Форум котыртысьяс висьталӧны, финансовӧй грамотность сӧвмӧдӧм серти миян регион водзмӧстчысьяс лыдын, но эм на мыйӧ велӧдчыны. Павел Королёв, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал, Абъячой.